नमस्कार, जय डुग्गर, जय मां बोली। तुस दिक्खा करदे ओ गुलिस्तान डोगरी खबरें गी ते अʼऊं आं तुंʼदे कन्नै प्रियंका चौधरी। गल्ल करां जेकर एह् जम्मू कश्मीर दे निक्के निक्के, लौह्के लौह्के बच्चें दे भविक्ख दे बारे च, ते साक्षरता गी जे उच्चतम श्रेणी तगर पजाने दा जेह्ड़ा इक लक्ष्य साढ़े प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें जेह्ड़ा बीड़ा चुक्के दा ऐ, ओह् एड़ी चोटी दा जोर लाइयै साक्षरता रेट जेह्ड़ा ऐ ओह् बधाने दी कोशिश करा करदे न। ते एह् कोशिश जेह्ड़ी ऐ कि वाकई जम्मू कश्मीर च दिक्खने गी बी थ्होआ करदी ऐ। ते इस्सै सरबंधी खबर जेह्ड़ी ऐ तुंʼदे समक्ष रक्खां। जम्मू कश्मीर दा शिक्षा विभाग प्रधानमंत्री दे सपने गी किस कदर चूर चूर करा करदा ऐ, एह्दा जेह्ड़ा जिंदा जागदा सबूत, जिंदा जागदा जेह्ड़ा नमूना हा, ओह् दिक्खने गी थ्होआ करदा हा उधमपुर च। उधमपुर च आए दिन चर्चा दे विशे रौंह्दे न। चर्चा दे विशे दे रौह्ने दे कारण शिक्षा दा विभाग दी गल्ल करां ते कुतै ना कुतै विवादें च आए दिन घिरे दा जरूर रौंह्दा ऐ। उधमपुर दे वार्ड नंबर 18 दी गल्ल करां, जित्थै हाउसिंग कलोनी ऐ, उत्थै इक्कै गै इमारत ऐ ते मात्र दʼऊं कमरे च स्कूल चला करदा। लाओ स्हाब, गरीब लोकें अपने बच्चे स्कूल च पढ़ने भेजने बी है ना, ते इक्कै इमारत, उस इमारता च दो कमरे न ते दो कमरे च स्कूल जेह्ड़ा ऐ ओह् पूरा चला करदा ऐ। गौरमेंट प्राइमरी स्कूल ते गौरमेंट मिडल स्कूल, इन बच्चें गी, जेह्ड़े गौरमेंट प्राइमरी स्कूल ते मिडल स्कूल पढ़दे न, इʼनें दोनें जेह्ड़े थाह्‌र दे बच्चे न, इʼनेंगी उʼनें दो कमरे च इस चाल्ली कन्नै बठालियै पढ़ाया जंदा ऐ, मानो कि उत्थै कोई क्लास निं लग्गा करदी ऐ। क्योंकि जेह्ड़े दक्ख असें बी दिक्खे, ते दक्ख एह् दर्शा करदे हे कि इक्कै कमरे च किस चाल्ली कन्नै उʼनें ठूसी ठूसी करियै जेह्ड़ा ऐ ओह् उत्थै जेह्ड़े बच्चे न उʼनेंगी बठाले दा ऐ ते गलाया जा करदा ऐ कि तुस पढ़ी लैओ। एह् किन्ने शिक्षत होआ करदे न, एह् सारें कोला बड्डा सवाल ऐ, क्योंकि जेल्लै मती तादाद च बच्चे इक कमरे च बैठियै पढ़ा करदे न ते बक्ख-बक्ख क्लासें दे होने ते किʼयां अपना जेह्ड़ा सबक ऐ उʼनें चेता करना। इन दʼऊं कमरे च बक्ख-बक्ख जेह्ड़ी क्लासां न, ओह्दे तकरीबन 110 बच्चे न। जिʼयां में पैह्लें बी गलाया कि बक्ख-बक्ख सबक ऐ, बक्ख-बक्ख क्लासां ऐ, ते किʼयां अपना सबक चेता करना, जेल्लै सारे कट्ठ होइयै बैठियै पढ़ना ऐ इक्कै कमरे च। ते 110 बच्चे अपना सबक जेह्ड़ा ऐ, ओह् चेता करा करदे न, ते हून एह्दा जवाब जेह्ड़ा ऐ, शिक्षा विभाग दे कोल बी हैन्नी। जेल्लै बी उंʼदे कन्नै गल्लबात कीती जंदी, जेल्लै बी कोई मीडिया कर्मी जां जेल्लै बी कोई माह्‌नू उत्थै दा, उधमपुर दे, जे उंʼदे कोल सवाल करदे न, ते उंʼदे कोल इस मामले, इस बाबत कोई जवाब हैन्नी ऐ, ते ओह् इसी टाली दिंदे न। अधिकारी बी इस बाबत कोई गल्लबात करने थमां बचा करदे न ते बयान निं देआ करदे न। ते स्कूला दे बच्चें कन्नै जेल्लै साढ़ी गल्लबात होई, ते उʼनें बी इʼयो गलाया कि सानूं इक्कै कमरे च जेह्ड़ा ऐ, इʼयां भरोची दित्ता जंदा ऐ कमरा पूरा बच्चें कन्नै, लेकिन जे करचै कि सबक चेता करना, ते ओह् ते साढ़े कोला होंदा निं। ते साढ़ी मजबूरी ऐ इन स्कूलें च आना, क्योंकि साढ़ी आर्थिक स्थिति जेह्ड़ी ऐ, ओह् स्हेई निं ऐ। ते साढ़ी इस मजबूरी दे करियै सानूं इन स्कूलें च बैठियै पढ़ना पवा करदा ऐ। हून सवाल शिक्षा विभाग पर बी ऐ, ते सवाल जेह्ड़ा सारें कोला अहम ऐ कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर जेह्ड़े साक्षरता रेट बधाने दी कोशिश करा करदे न, साक्षरता अभियान गी लेइयै जम्मू कश्मीर दे नौजवानें दे भविक्ख आस्तै जे ओह् इक लक्ष्य निर्धारित करियै चला करदे न, ते फ्ही की निं एह्दे पर कम्म कीता जा करदा? सवालें दे घेरे च इक बारी परतियै शिक्षा विभाग ऐ, ते शिक्षा विभाग दे किश अधिकारी जेह्ड़े जवाब देने कोला कतरा करदे न, जां फ्ही अधिकारियें दी गल्ल करां, ते अज्ज तक खुʼल्लियै बयान कोई निं दित्ता कि उधमपुर जेह्ड़ा वार्ड नंबर 18 हाउसिंग कलोनी ऐ, उत्थै जे जेह्ड़े दक्ख न, उत्थै जेह्ड़े दृश्य न, उत्थै पढ़ने आह्ले जेह्ड़े बच्चे न, उंʼदे आस्तै किस चाल्ली दे प्रबंध कीते जाग ते आने आह्ले वक्त च किस चाल्ली दी उʼनेंगी सुविधा दित्ती जाग, एह्दे बारै कोई गल्लबात फिलहाल कोई निं करा करदा। एह्दे कन्नै गै में तुसेंगी एह् बी दसदे चलां कि जेह्ड़े बच्चे उत्थै लौह्के लौह्के बच्चे पढ़न आए दे हे, उंʼदा बी इʼयो गलाना हा कि अस स्कूलें च जरूर आन्ने होन्ने, लेकिन स्कूलें च आइयै सानूं साढ़ा जेह्ड़ा सबक ऐ, ओह् चेता करने च जां मास्टर होरें गी पढ़ाने च बी दिक्कत होंदी ऐ। हून दʼऊं कमरे दा मात्र स्कूल, नां उसी इमारत दित्ते दा, लेकिन कमरे ओह्दे च न दो। ते हून दʼऊं कमरे च लाओ स्हाब, 110 बच्चे बैठियै जे पेपर देंग जां 110 बच्चे बैठियै अपनी पढ़ाई करनग, ते ओह् किʼयां संभव होई सकदा? जे गल्ल करां, इक कक्षा दी रेशो बी रक्खी दी ऐ कि 30 स्टूडेंट कोला ज्यादा, 30 स्टूडेंट दे उप्पर इक मास्टर जां इक मास्टरानी जेह्ड़ी ऐ, ओह् उʼनेंगी थ्होनी चाहिदी ताकि ओह् पढ़ाई सकन। लेकिन जित्थै 110 बच्चे बैठियै पढ़ा करदे न, ओह् किस चाल्ली कन्नै जेह्ड़े न, ओह् अपना जेह्ड़ा भविक्ख ऐ, ओह् बी अच्छा दिक्खी सकदे न ते अपना कुतै ना कुतै जेह्ड़ा इक सनैह्‌रा सपना दिक्खा करदे न कि अस पढ़ी लिखियै अपनी आर्थिक स्थिति गी मजबूत करगे, पढ़ी लिखियै अस अपने घरा दी गरीबी गी ढागे, ओह् सपना मिगी लग्गा दा ऐ चूर चूर होआ करदा ऐ, ते एह्दे गित्तै शिक्षा विभाग गी कदम जरूर चुक्कना चाहिदा ऐ। फिलहाल तुंʼदा सारें दा मता मता शुक्रिया इस लाइव सैशन दा हिस्सा बनने आस्तै। अʼऊं परतियै तुंʼदे कन्नै गल्लबात करगी। गौरमेंट मिडल स्कूल उदयवाला जेह्ड़ा ऐ, उत्थै बी ऐसा गै सिनेरियो जेह्ड़ा ऐ, ओह् दिक्खने गी थ्होआ ऐ, सानूं ऐसे कमेंट आवा करदे न। लेकिन दिक्खो, एह् बड़ी विडंबना ही ऐ, ते इस विपता गी ढाने आस्तै सानूं सारें गी कट्ठ होइयै कम्म करने दी जरूरत ऐ। जे तुसें गी बी अपने आस्सै पास्सै लोकैलिटी च लभदा कि इन गौरमेंट स्कूलें च, क्योंकि गौरमेंट स्कूलें च तुसें दिक्खेआ कि आखिरकार ओही लोक अपने बच्चे भेजदे न जिंʼदा बोझा उʼनेंगी जेह्ड़ा ऐ प्राइवेट स्कूलें पर जाना जेह्ड़ा ऐ ओह् मुनासिब नेईं समझदा। ते हून लोकें ध्याड़ियां लाइयै अपने बच्चें गी जेह्ड़ा पालन पोषण करना, फिर स्कूलें बी भेजना। ते हून स्कूलें च जाइयै जे पढ़ाई बी नेईं होग ते किस चाल्ली कन्नै इंʼदा भविक्ख जेह्ड़ा सुधरी सकदा ऐ? एह् सवाल तमाम शिक्षा विभाग दे अधिकारियें पर बी ऐ, ते में उम्मीद करगी कि इसी थोह्ड़ा संजीदगी कन्नै ओह् सारे लैंग। ते फिलहाल वार्ड नंबर 18 हाउसिंग कलोनी जेह्ड़ी उधमपुर ऐ, जिʼयां उदयवाला जेह्ड़ा गौरमेंट मिडल स्कूल उदयवाला, ओह्दा जिक्र होआ करदा ऐ। एह् ऐसे किश स्कूल न, प्हाड़ी इलाकें दी गल्ल करां ते उंʼदा ते जेल्लै इक बक्खरा गै डेटा में तुसेंगी देना शुरू करदे आं, ते ओह्दी ते द्रिश्टी जेह्ड़ी ऐ जां फ्ही ओह्दी जेह्ड़ी गल्लबात ऐ, ओह् होर ज्यादा बदतर ऐ, होर ज्यादा दयनीय ऐ। ते एह् लौह्की लौह्की चीजां जेह्दे पर शिक्षा विभाग गी ध्यान देने दी जरूरत ऐ। फिलहाल तुंʼदे सारें दा मता मता शुक्रिया इस लाइव सैशन दा हिस्सा बनने आस्तै। अʼऊं परतियै तुंʼदे कन्नै मलाटी करगी किश होर नमें शब्द लेइयै जां फ्ही किश होर नमीं अपडेट्स लेइयै। फिलहाल इस बारे तुंʼदा केह् किश गलाना ऐ, कमेंट करियै जरूर दस्सो, क्योंकि कुसै ना कुसै दा बच्चा उस स्कूल च पढ़ा करदा ऐ, उंʼदे आस्सै पास्सै, ते बच्चे सारें दे सांझे होंदे न, ते बच्चें दे भविक्ख कन्नै इस चाल्ली दा खिलवाड़ होऐ, एह् मुनासिब नेईं ऐ। फिलहाल देओ इजाजत। जय डुग्गर, जय मां बोली।